Mysh 2 vlein er dy henney, ren shin smooinaghtyn dy row ram paitçhyn ain, as s'mie lhien rinkey, agh cha nel possan ayn, so ren Gráinne goll toshiaght yn possan Skeddan Jiarg son ooilley ny phaitçhyn, as nish ta ram paitçhyn ayn as sleih aasit neesht, so t'eh feer vie son paitçhyn as ny phaarantyn adsyn. Er lhiam dy vel Skeddan Jiarg anchasley veih possanyn elley er yn ellan, ayns yn aght t'eh son ooilley ny lught-thie ry-cheilley, so phaarantyn as paitçhyn ry-cheilley. As t'eh feer vooar nish, er lhiam. Ta ram sleih ayns y possan, so er lhiam dy vel mysh 40 sleih er y turrys shoh. So yeah, t'eh feer vooar nish, yeah. Ta possanyn gollrish Skeddan Jiarg, t'ad feer scanshoil er yn ellan, son sleih ayns y possan dy yannoo eh ad hene as dy gynsaghey ooilley ny arraneyn as daunseyn. As t'eh scanshoil son sleih magh ass y possan dy akin yn stoo ta shin jannoo. Er lhiam dy vel eh scanshoil dy akin eh, dy hoiggal dy vel yn cultoor, yn shenn cultoor, t'eh foast bio as ta sleih aeg foast jannoo eh, as goaill soylley jeh neesht. Ta kuse jeh ny phaarantyn daunsin marish paitçhyn adsyn, agh kuse jeh ny paitçhyn daunsin gyn phaarantyn neesht, so t'ad just cur yn paitçhyn da ny possan dy gynsaghey daunsin. Agh ta shin prowal dy geddyn tooilley ny phaarantyn dy, you know, jannoo eh neesht. Bee eh mie dy gynsaghey daunsin da ooilley ny phaarantyn neesht, yeah. So t'ad, kuse jeh ny phaarantyn, cur cooney, t'ad cur cooney dy reaghey stoo, gollrish cur ooilley ny paitçhyn ayns y boayl kiart ec y toshiaght as geddyn ooilley ny maidjaghyn, geddyn ooilley ny eaddaghyn as stoo, so t'ad cur cooney dooin ayns aght elley neesht. Ta ooilley ny phaitçhyn ayns Skeddan Jiarg, t'ad gynsaghey kys dy geaishtagh rish sleih as jannoo stoo ayns possan, you know, gobbraghey ry-cheilley. So ta shen, you know, reddyn feer scanshoil. Agh neesht, t'eh feer scanshoil dy hoiggal dy vel yn cultoor er yn ellan, ta shen anchasley veih cultooryn elley, you know, veih Sostyn, ny Bretin, Nalbin as boayl elley. So t'eh feer scanshoil dy hoiggal dy vel ad anchasley as dy vel red, you know, er lheh er yn ellan. Er lhiam dy vel yn, ta ny phaitçhyn feer villish, so s'mie lesh sleih jeeaghyn shen. As ren ram sleih gra riyr as ec y cuirrey elley dy vel eh feer vie dy akin dy vel sleih aeg, dy vel paitçhyn goaill soylley jeh rinkey as kiaull veih'n çheer adsyn. As dy vel ooilley ny daunseyn tradishoonagh, t'ad foast bio as ta sleih aeg jannoo eh, so s'mie lesh sleih fakin dy vel sleih aeg jannoo eh. S'treisht lhiam dy vel ad goaill soylley jeh'n daunsin ec y sleih aasit neesht, so cha nel fys aym. So tra va shin aeg, ren shin daunsin as goll dys feaillaghyn neesht, marish possanyn, marish Perree Bane, as va shen feer vie dy gholl dys turrys dys çheeraghyn elley, as dy ve ooilley ry-cheilley ayns possan mooar. As s'liklee dy vel nyn phaitçhyn geddyn yn un red veih yn possan shoh, veih Skeddan Jiarg, so ta mee feer vaynrey dy vel ad geddyn yn experience. Agh ta shin goaill soylley jeh, ansherbee.